আর পারিবারিক কোনো ইয়ে হইতেছে, আমি হাত পাচ্ছি, কারণ আমি করতে পারিনি। এমন অবস্থায় আজি যদি তার গ্রহণ করে দিয়া, তাইলে তে আপনি আশুলিয়া হবে বা কেস দিয়ে আমি যদি, আমি হাতে পরিস্থিতি অনুযায়ী আইয়া, তার প্রতি আমার কৃতজ্ঞতার সীমা নেই। বহু বৃদ্ধি করে গেছে, যাতে আমার সংবাদ দিয়ে একটা করলো, আরও কথা প্রসঙ্গে আইতই। গতিকে তার তুলনা নেই, কিন্তু পরিস্থিতির কারণে আমি তার পদত্যাগ পত্রহান গ্রহণ করানি অকল বলে আমি ব্যক্তিগতভাবে করবো। আমি সবাই অনুমোদন করতে আমাদের তার পদত্যাগ পত্র গ্রহণ করলাম দিয়া। তাইলে দেখা যায় পদত্যাগ পত্রহান, আমার গিরকর পদত্যাগ পত্রহান আমি গ্রহণ করি। গতিকে এহান অনুযায়ী আমি চিন্তা করে আছি, তবু দশজন মানে পরিয়ার নাই যে এহান আমার সেক্রেটারি গিরকে উল্লেখ করিয়া তার রিপোর্টে যে আমারতা বর্তমানে আমার সংগঠনের কাম কাজ ভুয়া ভঙা হালদা। সভাপতিও নেই, ওয়ার্ডের, তারপরে আমার ভাইস প্রেসিডেন্ট আগো, অফিস সেক্রেটারিও নাই, জেনারেল সেক্রেটারি আপনারা চালানো। মি ব্যক্তিগতভাবে কার্যকরী সভাপতি, মি সভাপতি মণ্ডল দাতা আমার যে কার্যকর্তা হয়ে বয়স আমার নাই, এমনটাই করতে ব্যক্তি করা যেতে পারে। এমনটা অবস্থায় আমার কাম কত হয়ে যাবে, অথচ সাহিত্য সভার দিন দিন উজ্জ্বলের পথে চলবে। গতিকে নুয়া না সভ্য, না ভালো লাগবে। নুয়া জেনারেশনলো, পুরানা কা বাদ দিয়া নুয়া জেনারেশনলো যে আঞ্চলিক কমিটি করবে। ধ্যান দিয়া, দু ব্যক্তিগত নিয়ম হলো যে আমার কেন্দ্রীয় সমিতি তো পূর্ণ কমিটি গঠন যেটা আগামী সভা বা অ্যানুয়াল কনফারেন্স করতে হবে। এক প্রকার কাম করানিতা পরিস্থিতির কারণে আমি বাধ্য হইয়া এবং তার সভাপতি আমি আমার গিরকে যেহেতু পদত্যাগ করলো, গতিকে আমার সভাপতি